Ma. Hello, ma. Hello, cha sam sam khe, breakfast. Carrot cake. Om kubi ram. Haisiniu. Carrot cake de. Carrot cake. Home baked carrot cake. Carrot cher liang la ni ra si ma cha. Carrot cake de. Haise. Pui khai lo. Haise. Chiki ga ni taliu pui. Home baked carrot cake cha. Papui ni cha. Haisiniu carrot cake. Haisiniu cookie ni no. Banana cake sa. Haisiniu banana cake. Banana cake de papui ni taliu pui. Hai banana cake ga sugar hai. Sugarless. Sugarless, ya. Carrot gara kasia paina khai rabo. Khai mak ra carrot gara kumpa lage. So then the next is new. Haisiniu. Butter cookie. Pazan tat thubo. Papui ni kataliu ranga. Pazan tat thubo. Butter cookie. Butter cookies. Haigu cookies chiu hai kamin nung hina cha. Hai suan chiu kui hai ji din din boi. Di de si sira yo. Di peri gara khangkha gu ne chiu i thu suan ma sai sui ja tam tam bam bui ji de. Hai cookies hai. Butter cookies la hai ra one time taliu mi sira pon thai nga. Ogu lu bui ye. Khai bam da de sa ma ga. Hapta chiu de chiu sui ye. Nang carrot cake chiu ma? Yeah. Di pa em ba. Hai carrot cake ge pa khai bam hen. Haise breakfast ga i chiu ne. Aboi, nang banana cake chiu ra ma, carrot cake chiu ra ba? Cha. Hello, banana cake. Carrot cake. Khat di khai lan la. Banana cake de ne. Banana cake. Nai lun se tam se. Carrot cake ra, carrot mango cha. Banana ra, banana wo priang priang se pa bam ne. Papui ni hai thang na se taliu kam ne. Kilu pun ga chiu ra ne. Use blue then. Oh, this one. Chemical ra makhai mak bide. Theng ja khai dao lakge hai ram ra. Chum theng dao lakge. Hai ne taliu mi sira suai lu taliu mi sira ja. Ma sira khai bam sira sa mi ra. Chiu ra ne. Hai lu cha. Pon ra lu ma. Take spoon, boy. Haisiniu leng. Waiting long nai bam ma? Yeah. Yeah. Bam. So, waiting long nai. Oh, waiting long nai. Okay, okay. Thank the Lord for being with us and for protecting us the entire time. We are so grateful to you for all that you have provided to us, and we are here today gathered for breakfast. We pray that it will be healthy and that you will bless us. In Jesus' name, I pray with thanksgiving. Amen. Amen. So, hai sira breakfast le, suan gu, wa gu e, wang sun le. Aliu, ne, breakfast chiu mcham jiu ma boi school tad bide namdung si ja. Thaini Saturday, Sunday kum ronna breakfast chiu mcham cham boi khang thiu sa. Kan lo chiusra paliu se 7 ga bong khu lujiu, 7:30 ga school tara leng. Breakfast chiulu, tiffin ho kamkhai lu paliu tarai kamra chiu, chiusra padip kaka ra chiulu tarai mi pangam leng sa. Pung 8 ga class leng hara bide. Chiusra aronna kam kanam lu chiubo sa. School wan niu theng e. School tad tingra chiudi weekends kumbo tingra sa, Saturday, Sunday ga ram thiu, taolu jiu, kheng thiu mcham jiu chiu aruang ruang e. Chiune, chiune. Haisi, anai gura, cha de. Cha, cheers cha. Cheers. Cheers. Haisi. Same point. Ui, khailo, cha piang. Haisi cha ya. Same point e, cha piang. Khon na. Sap yang nai ko. Haise nai, haise normal cup gu phan phan marabo haise sa. Sira son haise piang khat, isai ga nen sa, nen cha sap lon piang khat chiujiu, nia nia sak rabo haise nai khai ga nai sa. Chiusira 2 cups equal to normal regular cup se 1 cup pad surabo-e. Chiusira everyday 1 cup sakbo ja tea se. Sakra sangnibo cha se nai chiu thera samkeng ngamlabo ja. Samkeng di wijiu ma. Sisiniu haibo half cup chiura ne haise sa. Half cup gu size se. Two times sakrabo-e. Nen khat, son khat chiu se. Kene. Sugarless, sisai ga jaggery, gur chini sise, gur se. Si gur se poina khai rabo-e. Sugarless se. Sugar kakabra thin mak makbo, chasam ne. Sugar kakabra sak makge, only jaggery se. Sisiniu pum leng wi diang nge chiu din ne. Taodui kang. Taodui sise. Banana cake chiu-e bo. Oh, banana cake. Banana cake si paliu chiu nibo. Carrot cake se. Israel anai chiu nibo. Carrot cake sise. Carrot cake chiu-e. Carrot cake chiu-e. Niu di kam chiulo, banana, carrot, kalong ra keng bam chang masa organic gu ramme. Banana gara sugar khai mak di sui-e, sugarless se, sugar chiu kamamdung keng sai sui jiu kating kum sa. Siniu sugar khai mak di banana gu, pagu natural sweet se, keng pahum si pad mara bo-e. Sisiniu sugar khai mak di banana gu ra chiu-e. Carrot ra sugar poina khai rabo-e. 2, 3 spoons kum gu se. Thiu chun cham khe. Cheers, Israel. Chiu-e, chiu-e, chiu-e cha. Chiu-e ba. Israel niu degu sakbo nang niu? Chocolate. Chocolate Bournvita cha. Israel niu Bournvita sak jujiu ba. Aboi niu plain milk sakbo, aboi gu. Plain milk. Para milk sa nibo cha na ganiu. Tinglong niu. Coffee. Coffee. Hai anai gu niu. Cha. Chiu-e ma Israel? Juice chasam cham the, thainra te chiu makge, chasa gaptabo. Naliu di taliu si kam mane, taliu si makmai lam sira. Ngao kua. Nadi taliu lo chiujiu. Comments ga di maniu sui ya. Taliu kakung pua chiu makbo. Taliu haobo. Pon lak khaine he. Nangniu karai ra? Cookie, butter cookie, only three ingredients ya. Sugar, maida, sisaiga butter. Sumronbo hai sisa ingredients ya. Niu di try thiulo. Kaliu suang chiu-e. Kaliu bora humjiubo cha. Piu se taste se wijiu makge. Expensive ra thiu-e cookie ra. Chiu tadi wijiu makge. Homemade ni chiu wi diang e. Delo nang din se. Nang dang. Wo bu tu. Haichiu taliu pasi haolo chiu lad ma. Jiu saira chiu agu own ideas ya. YouTube ga di keng bamme, videos ramme pajat pajat, cookie di chiu sem ralo, cake di chiu sem ralo chiu thera, paliu gu kungkam cha follow thiu tade. Wajiu kha pad makge, chiu wi makge. Chiubi di, paliu gu kasia khoi lujiu kasia se agu idea khai taman lu nia combination si cha. Paliu gu si kam kungjiu ma, paliu gu si kam kungjiubo. Pajat pajat khaijiubo. Process si cha. Pot thinbo, mania thinbo, de kamkam gulo, niu niu kam ramme, khatdi process se thengjiu kachiu de, paliu gu kungkap cha aliu ali ngam labo-e. Chiubi de, yo paliu gu di khoi kasui khoilo, khai madao kalab se khailo thinlo jiu. Chiubam tadi agu idea tadi ngut rabo. Haichiu sira chana rabo-e, chiu sira gu taste sisa chapcha rabo-e kachiu se agu idea di khailu kam rabo sa. Sisiniu. Tala jai di kham lura. Paliu, he taliu ching wang di mam kum se. Chini spoon mangiu hailo jiu ga mangiu hai mi ane humjiu rabo cha. Jai jai do. Na aina pachang maning na o. Chini nia spoon nia di sui mrabo cha aina maning na khaibo. Chiusiniu chana. Chiu-e. Chiu-e. Chiu-e, carrot cake. Banana cake chunchu ma Israel na. Chuma ba? Wama, wama. Haini Sunday nai-e. Dengam, dengam kam lo. Luang lamra tuhoi 11 tu mi sa aliura breakfast kam bam kha. Theng thiu lujiu. Luang lamra tuhoira tichiu lu. Kipeng lu. Sira kipeng mi. Wangam kam khat ra habo ra de. Bo banana cake chiu ma, carrot cake chiu lo? Both. Both. Nia kana? Yeah. Nia, nia, chiu yang ngum na ne. Aleng ra carrot cake chiu ye. Carrot cake se chiu ni bo, i share niu khang sum se. Nang niu banana cake chiu ni diang se. Chiu ye, carrot te. Yeah. Chiu bi chiu bi bi ye. Dan ra. Chiu ye. Nai banana chiu yang de ni ning bo chiu thai ra cham ne. Kam ne. Apple di khai sui. Yeah. Apple cake di chiu chiu we di sa. Carrot nai khai man lu za. Chiu di chiu mi chang. Chiu wi ba. Ai ki ne taliu ra hong, ra kang khat ti ma chang. Nga hai bazar ga na liu ra ti kang khat sa. Kai tam thu ga, kai madai kai ni tam ra cham la thu ga. Kong bi ki ga ra sang khat ti ham ra wa. Hai kam pa kheng lu ga chang. Niu tu di pe chiu kha ni e. Niu di try kam ni chiu lo chang. Apom ne ni kasa bu kin ken de ha cha hai ra. Agu breakfast lu ga cha chiu bo chana. Koi din ja cake pra tu ja cream cake ram ra chiu chiu cream ram ne ya chiu da cream cake ra sugar ram ra ken ken wi bo. Chiu lu cream ram se thao mliang cha. So we birthday kumbo anniversary just once. Sikum ram ra chum, chiu ra chum ra dao la we. Khang khang khat de hai ra. Agu health issue ga neng dun jeng na. Aliu de hai khang kam chang chiu po ra ma ga cha. Kap weekly chiu ram ne hapta ga chiu lung khat kum chiu tao plus na chiu chiu ma ga. Chiu de aliu chiu tan se. Chiu ni, chiu di chiu ni chiu tan se ra, taneng trua. Neng trua. Taneng trua. Neng trua ngu nui ne dom lu ne, suang pat se. Wi gu momo li ga hong. Beng ha lu ne, steam kam lu ne. Khoi pat se si suang chiu pui ha de. Sira te asut chiu chiu de. Sira agu Liang gu chiu ram ne. Ai Liang gu de. Ai Liang gu traditional cha. Chagum nui ga. Dom lu kam se sa. Sidi kam chiu chiu we. Sidi chiu tan. Chiu ma ting ra, papui na. Taneng trua se, tadui ga pung hai lu, kep lu sai ga se, moi mo se, ta pa na, chiu kani lu na, freeze ga beng hai lu na, suan kumbo koi na, thao ga na tha pa ra ga, kuri wa da, na tha pa. Chiu wan, tadi wang tha palan. Chiu, chiu, chiu malan tu. Ne, chiu lam taneng ma? Chiu ni ba, si ja, taneng ja. Yo, mai sa. Cookie chiu lam mana thai na. Iri ki ham lu ne na de, hai gu kachiu sa ram se jan khai, chiu ting ga paliu gu recommend ma ra paliu ne din buang se. Tang din ne ko. Chiu wi chang chiu wi je din din ne, chiu ne, breakfast hakumbo cake ram na taliu mui, taliu chiu ta, wi wi khan. Yo, kadihpiri ga mami gu butter cookies ne wi thu e. Chiu wi thu ba? Yo. Kadihpiri ga? Wi thu de. Chang ne. Chiu to kulu hina kheng wanglan, kheng wanglan yo. Niu di try kam tai lo. Ki ga sa. Tanara, Sunday e, ke naliu di thak rim bam ra oi. Naliu di mathak bam, te kalong lam ra chakhuan chara wi ma de, sai kunu di pan lam krim bam. Manipur ka sa. Dana, hai, aliu Zeliangrong me leader khang nia de, gari ga ne kala de sai ne chiu de, din bam. Chikum de mai lung ma ge. Ne thai ne, da ne, da tang pun me, khan ya kep salan ne, chiu bam. Mai khan ne jiu sai bam, khan ne jiu ring bam, chiu ra, ai si kam ta de ya, chiu de. Chakhuan chara hai, kawi kama wan, ai lung bam de. Chiu de, ai Liangmai thiu da, mara Zeliangrong ma thiu da, ai ne ding hai kani bam sine. Si chiu bam ting ga. Ping jiu ra na hai. Kaping bo, chiu ra, din la mi ne, kaping bo, chiu ra chara pun le. Ping sui ma we, mai na hai ja, ping sui ma we. Ping bo, chiu ra bam kam we. Chiu da de, pingjiu kamip se, dao la bo si se. Pingjiu mi sira, ai, di pri ga lungsin lakge. Siniu kaping mara jara pot lakge. Siniu ping sui ma we. Mai dade, asot asot ga ping jiu lungkring dinbo-e. Sa aida asot ga ping hai dara na. Sil sai ra, aida de, mai de ping ra ha. Mai di ngam ra, aida ngam rabo. Mai di tan ra, aida tan rabo. Mai di kam ra, aida kam rabo. Chiudi thiuniubo, mai tu kamshatbo, mai tu kasa kambo chiu ra. Last option ne. Agu last option ne. Wadao de kum ra kam rai de zai ma cha. Mai tu chari thiu rai, mai tu kamshat rai ra, kam di we. Chiudi mai na tu kam bam sira, aida kan ping ra lo. Mai cham ra, di thengbo, tanbo pon wang jiu bam dati, ping ra te ha. Akhu ga kabambo, ngam ra kasiam de dati, sum de bu ye. Kan lo sira, aini majim sira, kam majim na ngam ra. Sisiniu kumbo chakhuan sira, kapap tingga. Kha kha tu support thiujiu. Kha kha tu kasabo kamra ne rang mane. Aram madi ra ran dane. Aram madi ga. Delo nubo sise. Small fan. Ta aram madi ga lungwi ji lungsan ji bam ne. Ding khe ni ye. Thiuchari pap kum kasa ha di sa. Thiuchari ra kam ni ma rabo-e. Chang pling ra sa. Gim nai jalung raleng ai ra ning nia lung gap chu rabo-e, niu ma ni sa. Mai na tu ngeng ngeng bandi ai ken ma mi sra. Niu upai ham rabo-e chu pa sa. Mai kam kani na tu chari thiu raleng ka ngeng ngeng bi ai di hu ja tan ja phak pa sra sira kapang ta rabo de. Aini ngang ngok ma kum mi sra, niu di upai ha di ja, kam krai rai khon mao da rabo chiu ja, chari ra. Chiniu chari thiu ra, di pri ga sabo-e, chari thiu raleng ra, mai te aliu lungchun ngut ma niu ye ra ning ra. Chiu, hai, chari ra wadao thiu ma rabo-e. Chari ra wadao thiu ma rabo-e. Mai niu atu chari thiu ngui me ting ra ai, arun niu atu protect thiujiu, aram madi tu angkhe jiu, aram madi tu ran na bui. Chiu la siniu, mai niu meng lu mai tu chari thiu rai ra, kasa bui. Chiniu si kam krai rai kho se. Tu, chara niu de lajan thiu ra bui. Chiniu, chamai niu de din chara bam ra bui. Kum tu, sa niu pa lu niu, tak second, second din bam ra bui se. Hao, hao, si de last ga pang ta si sa. Koi Israel nai Iran ka de. Yo Israel tu support thiu mi bamme, Iran tu Muslim tu support thiu mi bamme, di pri ga sa. Hangkhat ronna support thiu si lap sai sui ja, plung chun, plung chun tam sai sui ja. Chiu tadi so niu haobo, Iran niu haobo, chiubo kasa hi se. Mama. Israel gu kasa di keng bamme si sira sa. Ai wa sitang lakge, dejiu kasabo bambo priya chak ngam lakge sira sa. Chiu bam tadi hao sira, Iran niu hao sai sui ja. Koi, Iran se kapang ta-e. Iran se hao lo se sira. Paliu niu direct chari thiu ra niu kam mane, chari thiu mane, palung ki lamjai, paliu niu mania hina, rakang hina se Hamas niu pikhaibo. Paliu niu wi gu Houthis dung niu pikhaibo, chiulo niu Hezbollah dung niu pikhaibo ja, Lebanon ga kabambo underground niu pikhai, si Gaza kabambo Hamas dung niu pikhai, chiulo niu Yemen lang kabambo Houthis dung niu pikhai, chiu si maidung siniu Israel tu chari thiu gap chiu bam jiu underground niu. Chiu Israel sira, Iran ra kamra niu ra chari thiu sia ra make bambo jiubo. Chiu de pawan tangbo ho, kiujiubo, sisiniu thaimen si chari thiubo jiubo. Haichiubo se, chamai na jiu hai, chiu mairun kari hai wi makbo. Mairun karibo chiu mai sa chang sa. Chiulo niu takhum pao tade thiu ma rabo. Mai gu takhum pao tade, chabai gu kumbo, mai ra mai ra mai jan ne tade, aram adin dung ra. Chiujiu haka se aliu gu, mania kabai khai moi, mai ra haiki ga nam se, chiu bambo hai khao se, chiulo thoi, chiu bamme, aliu akhe ki haitun bamme, sikumbo takhum pao kum su khai kam ma rabo. Hai mairun kari cheng hai. Mai tu kasa kamra. Kamra kachu khai si tanbo sa. Cha, kum se kasabo-e. Cha chang sa. Degan lang chiu rabo lo, thainra. Thainra tissue khailo, chapen dani anai si thui thui ni lang khaibo sa. Si chapen khailo, khaki poina bam kha si khailo. Saiga karampi siu di bamkha, paniu langkhaibo ja. Si karampi siu khailo chiu, tissue ban kariu chiu rabo. Tissue ban ja? Chapen khailo? Chapen hai Israel di chapen first time test thiulu ni ja. Chiu-e chiu din-e. Thon kiu-e, langkhai mai thiu. Thaikum karampi chiu mui thage, aliu Manipur lam si ja. Yeah. Karampi keng thage. Langkhai sini problem sa rip ju bite. Sina liu di kheng ma bo. Ate dani anai niu sia lang kiu jiu chiu tao-e, chiu-e. Chiu de. Spain di langkhai raleng kamkhai pami chiu din ne. No. Spain chiu tao rabo thaikum ra. Spain keng thage. Chiu na. Wang ra chiu kui mliang sa. Chiu de, chiu de. Kalong lam ra chiu kui keng jiu-e. Chiu ga nia lam tu din sira. Kui keng jiu-e. Organic lan chiu bi sa, chiu de, healthy chiubo, pumling sabo hai-e. Chiu de. Oh, niu non then ma. Then ma. Wi de cha. Yo. Thiu wi bam lo. Bye bye. Next Sunday ga niu teacher ruang lan khe cha. Hain ra just breakfast. Teacher leng aliu kamlu makge. Next Sunday ga niu teacher ruang lan khe thiu cha. Thiu wi bam lo. Yo, bye bye. Bye bye. Thiu ye. Thiu ye. Phui khai si thon kiu-e, phui chu chu khai maidung. Thon kiu-e, thiu wi bam lo. Wi bam lo. Kheng thiu khai bam ne. Kha kha leng kheng thiu bam khe ja.